Seigneur, mo divan twa. Ala mo la pou mo fer to volonte. Bonsoir à tous et bienvenue à nos causeries de l'après-midi, hein. Écoutez ou va attendre. E kouma zot trouve, azordi nou finn sanz inpe le kad, hein, puiske nou ena lames a 6 er 30 apre. E donk, la, nou koumans a partir d'aujourd'hui, nou bann kozri pou fer isi a Pamplemousse, dan legliz, zis avan lames. A 5 er, me lames 6 er 30. Sa koumsa donn lokazion bann dimoun ki pe travay, rantre, zot prepar zot pou zot kapav partisip a lames. Azordi, nou pou koumans enn tem, mo krwar nou pou fer li omwin de, trwa sesion, hein, enn tem ase serye, e se le tem du suicide, hein. Kouma dir, anou koz inpe lor swisid. Se parski tre souvan, le swisid, li vinn enn soz tabou. Nou per pou koze, nou pa le koze, nou onte pou koz li, e donk petet ki se bann linformasion ki nou kapav gagne par rapor a sa, sa kapav ed nou, ed bann dimoun otour de nou, ed nou bann zanfan, ed nou bann fami, ed nou bann kamarad ki petet pe kontanple swisid, e petet pena ok personn, kouma dir, pou koz ar zot, pou explik zot, pou pa selman explike, me sirtou pou ekout zot. Alor, anou esey reflesi enn tipe, nou pran sa tem la, nou koz inpe lor la, nou esey elev, tir enn tipe bann kiksoz ki zot kapav aprann, e le bi, se sirtou kapav ed le maximum de personn, e pou ki pe kontanple swisid, oubien dan enn sans, si nou kapav, avek nou ti grin de sab, nou al fer swisid diminie, be, nou kone nou fer kelke soz pou lasosiete, pou nou bann frer, pou nou bann ser otour de nou. Mo pa pou koz bann zafer statistik, rant dan bann sif, et cetera, parski nou kone ki ena enn kantite swisid. Dan Lamerik, se 10em koz bann lamor ki ena dan Lamerik. E nou kone ki le swisid, se sirtou chez les jeunes, se enn zafer ki ase kouran, hein, e li dramatik. Boukou bann fami pe trakase, pe plore, boukou bann fami pe soufer avek sa. Me anou esey aster, kouma mo dir, esey eplis sertenn lide otour de sa, pou nou kapav ed nou kamarad apre, ed bann dimoun otour de nou apre. Premie zafer ki nou bizin dir, hein, se ki le swisid, li posib nou anpes li. Setadir, nou kapav fer bann prevansion, prevenir bann swisid. Selman, ena boukou zafer ki rant an ze, hein, ena boukou zafer. Par exanp, si, kouma dir, nou kapav koumans par lanvironnman dan lekel enn dimoun koumans grandi. Se ki mo dir ki prevansion la, li kapav, me selman li al bien, bien lwin osi, hein. Donk, si de ledepar, dan lefami, dan lasosiete, nou kre bann lanvironnman ki ase sin pou dir, nou fer grandi nou bann zanfan, fer nou bann zanfan evolie, be, sa se deza enn bon mezir de prevansion par rapor o swisid. Ena osi lefet ki, parfwa, bon, le swisid, ena plizier swisid ki lie a bann maladi oubien bann problem mantal. Le problem, se ki pa tou swisid, mo pou koz sa apre, pa tou swisid ki lie a enn problem mantal. Se pa parski enn dimoun, li ena enn problem mantal, se pa, bon, li ena enn problem skizofreni oubien depresif. Se pa ke sa bann dimoun la ki pou komit swisid, me an mem tan, nou dir koumsa, me si, kouma dir, ena enn bon lankadreman o nivo bann tretman pou ed bann dimoun ki ena bann problem petet manto, sa kapav ed osi a laprevansion, si nou gagn bann soz efikas. Epi, otour de nou osi, kouma mo pe dir, parfwa dan lanvironnman nou viv, hein, dan lanvironnman, par exanp, kot ena boukou violans, kot ena boukou de povrete, kot ena boukou de dimoun nepli, kouma dir, zot nepli pran kont zot kamarad, bann lanvironnman dan lekel nou ete osi, li kapav zwe enn rol pou pous enn dimoun o swisid, me si, kouma dir, nou kapav sanz sa lanvironnman la, be, nou kapav prevenir. Me ankor enn fwa, kouma mo pe dir, laprevansion, li posib, me li demann enn pake fakter osi ki rant ladan. Aster, kan nou koz osi lakoz de swisid, sa osi, ena enn kantite fakter. Li pa sinpleman bann dimoun ki ena enn problem mantal ki, kouma dir, pou al komet lireparab, pou al komet swisid. Ena bann problem biolozik, ena bann problem zenetik, ena bann problem psikolozik, ena bann problem sosiolozik. Mem mo finn koze lanvironnman, mo finn koz ki manier, dan ki lanvironnman nou finn grandi, dizon, ke swa o nivo lanvironnman familial, lanvironnman sosial. Donk, ena bann levennman psikolozik osi, psikolozik, sosiolozik, ki nou pou, au fur et à mesure ke nou pou avanse, nou pou kapav get enn tipe enn par enn. Par exanp, yer, lasemenn dernier, nou koz bouli, hein, bouli o travay oubien bouli dan bann lekol, sirtou lekol, letan bann zanfan, zot koumans gagn, depi lanfans mem, dan zot lekol, zot koumans gagn bouli, pa selman par zot kamarad, oubien par zot profeser mem. La, sa finn mark zot telman ki apre, finalman, zot al komet lireparab. Donk, ena plizier fakter ki, kouma dir, zot rankontre ansam, zot mele ansam, e ki kapav fer pous enn dimoun pou komet le swisid. Aster, pou azordi, demin nou pou koz enn tipe ki bann sign, hein, nou kapav, e demin nou pou koz bann sign. Par exanp, enn dimoun ki pe kontanple swisid, nou kapav trouv bann sign, ena bann sign ki li lese. E tre souvan, seki sa demande, sa demann ki nou atantif. Les mo deza la, mo met enn ti, kouma dir, enn ti soz pou bann paran oubien pou bann kamarad, enn ti fer atansion. Kan mo pe koz sa, fode pa ki deza, si kouma dir, ena zot inn experimant kelkenn, oubien kelkenn ki finn swiside dan zot lakaz, oubien pros avek zot, pa rann zot koupab ki zot pa finn trouv sa bann sign la, zot pa finn pran kont sa bann sign la. Parski, se vre, si kouma dir nou pa koze, si kouma dir nou pa gagn bann linformasion, li pa fasil, hein, li pa fasil mem pou enn paran pou trouv, pou interpret bann sign ki so zanfan oubien so pros pe donn li, oubien enn kamarad pe done ki pou al komet swisid. Nou pena sa bann mwayin parfwa pou interprete la. Alor, se enn tipe sa demin ki nou pou gete, nou pou gete enn tipe ki bann sign, me anmemtan, la mo pe dir, atansion, pa santi, kouma dir, ena kikenn ki finn swiside, ki zot kone, ki, kouma dir, dan zot fami oubien zot pros. E letan mo pe koz sa bann sign la, la zot koumans dir, "Ayo, mo ti trouv sa, mo pa pran kont." Pa rann zot koupab akoz sa, parski, ankor enn fwa, hein, se enn kantite eleman ki nou bizin pran kont. Me la, petet, letan nou gagn bann linformasion, la, petet, nou ava gete ki nou bizin fer, letan nou koumans spot sa bann sign la. Me sa, demin, nou pou koz sa. Me seki mo anvi koze azordi. Azordi, fode, kouma dir, mwa, mo anvi nou koz lor 10 zafer, 10 pwin, 10 move konsepsion ki nou ena par rapor o swisid. Parfwa, nou dir, nou pans, kan nou pans swisid, nou pans enn dimoun swiside, nou ena enn konsepsion ki fer li finn swiside, e tre souvan, sa konsepsion la, li fos, li enn foste. Premie zafer ki nou panse, nou dir koumsa, enn dimoun ki koz swisid, enn dimoun ki koz swisid, li pena lintansion komet swisid li, me li pe fer sa zis pou gagn latansion, pou atir latansion dimoun. Ok? Alor, li dir koumsa, "Oh, to kone, si to pa pran sa kont, mo pou al swisid mwa." Kouma dir, lerla nou dir, "Ah, li non, sa, kot li pou al fer sa?" Sa, li pe fer sa zis pou atir latansion. Fos. Kan enn dimoun mansionn, pe inport, pe inport, li kapav enn zanfan, zanfan mem, sa, bon, dernie pwin sa, kan nou koz zanfan, parfwa nou dir zanfan pa komet swisid, me zanfan komet swisid. Me nou pou lor diziem pwin, nou koz sa. Me sa premie pwin la, kan enn dimoun, kouma enn dimoun mansionn lefet ki li pou swiside, oubien li ena lintansion pou li al fer li dimal, hein, pou li al fer li, pou li al pran so lavi, nou bizin deza tret sa o serye. Pa pran sa kouma dir enn badinaz, pa pran sa kouma dir, "We, sa nek pe rod latansion." Non, non. Pran li o serye, parski si kouma dir nou pa pran sa o serye, se koumsa mem ki apre dimoun la finn al fer li, parski, ok, ok, zot dir mwa koumsa, li ti pe rod latansion. Se vre ki petet ti ape rod latansion. Me petet parski li pa pe gagn latansion la, se pou sa ki ti ape fer tou bann mwayin pou nou kapav ekout li, li ena enn zafer pou partaz avek nou, me nou pa la pou li, alor li servi sa, petet sa, nou kapav dir li pe fer santaz, me se pa vre. Nou bizin, donk, kouma dimoun la mansione, bliye se pa santaz, bliye ape lot soz, pran li o serye, parski nou pe koz lavi dimoun la. Hein? Pran li o serye. E kan nou dir pran li o serye, ekout li. Ekout li, demann li kifer li pou rod fer sa. Gete, kikfwa letan li koumans koze, ou al trouve ki vremem, hein, li pa pe badine, li pa ti pe badine, li fini fer so plan tou, li kone kot li pou fer li. Me premie zafer, napa krwar ki kan enn dimoun dir koumsa, mo pou al swiside, li pa pou fer li, parski li ape rod sinpleman latansion, li ape rod fer, kouma dir, dimoun rekonet ki li la, pa pran sa kouma enn zafer, kouma dir, enn swisid, pran li o serye, ekout li, pran inpe linformasion plis ki sa. Deziem, zot dir koumsa, swisid, li inpilsif. Dimoun la, li gran dan soz, li pou pran so pwazon, li pou pran enn lakord, li met dan so likou, li pou pran enn fizi, li pou tir enn kout bal dan so latet. Donk, li inpilsif, donk inposib pou prevenir. Hein? Pena okenn lavertisman. Ofet, sa osi, li fos. Parski kan enn dimoun, li finn pans o swisid, li pa enn zafer sinpleman inpilsif, zordi li panse, li al pran lakord, li soz. Finn ena deza kelke soz, enn plan ki finn pase. Finn ena sa lide la, se pa zordi li gagn li, li al fer li toutswit. Ena kiksoz ki ape rimine depi plizier letan. E petet, posibleman, li finn kapav deza fini koz avek kikenn, li finn deza avoy enn mesaz enn dimoun pou fer, petet li pa finn dir li koumsa an de mo kler, mo pe al swisid mwa, me li pa enn zafer, li inpilsif, alor nou pa pena okenn lavertisman, ena bann sign, nou pou trouv sa demin kan nou koz, kan nou koz sa. Savedir, napa dir koumsa, bon, de tout fason, se enn fatalite, swisid, nou pa kapav prevenir. Non, ena bann sign, hein. Epi, nou dir koumsa, sa dimoun ki pe swiside la, sa trwaziem pwin, sa enn lide, sa dimoun ki pe swiside la, li pena vremem. Non, pa sa. Sa dimoun ki pe swiside la, se parski vremem li anvi mor. Se pou sa li, parski li kontan pou li mor, se pou sa ki li komet swisid. Sa osi li fos. Les mo dir zot enn zafer ki fwa zot pou soke. Enn dimoun ki komet swisid, se pa parski li anvi mor, se parski li anvi viv. Enn dimoun, mo repet sa, enn dimoun ki komet swisid, se pa parski li kontan lamor, se pa parski li kontan pou mor, se parski li kontan pou viv. Me selman le problem, se ki sa lavi ki ape viv la, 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 li vinn inbarab pou li. Mo anvi viv, me pa sa lavi la avek tou sa bann soufrans ki mo ena la. Pa sa lavi la avek tou sa bann problem ki pe, mo pa kone kot mo pou tir mo latet. Mo ti a kontan viv, mo anvi viv, me pa dan sa sitiasion dan lekel ki mo ete la. Alor, pou zot, kan zot dir koumsa, enn dimoun, li komet swisid parski li kontan lamor, non, se parski vremem li kontan lavi. Me so lavi ki ape viv la mintnan, se telman enn lanfer, ki anvi sorti dan sa lanfer la, e petet so panse dan li, sel mwayin pou sorti dan sa lanfer la, e petet viv enn lot lavi ayer, se atraver le swisid. Donk, fer atansion. Napa tro sinpleman dir koumsa, me parski li kontan pou li mor, se pou sa li komet swisid. Nou kapav dir koumsa, wi, li plin ek lavi, se pou sa li komet swisid, me li plin ek kwa? Li plin ek sa lavi la, parski li tro dan soufrans, li ape rod enn lot lavi kot pena soufrans, e li panse ki pasaz par le swisid, sa pou ed soulaz seki ape viv la. Se pou sa ki nou bizin atantif. Nou atantif ek sa dimoun la, parski zisteman, petet nou ena bann mwayin pou dir li koumsa, to kone, to pe soufer la, me ena bann lezot perspektiv nou kapav swiv. Anou koze, anou reflesi ansam. Ale nou al rod led. Mem mwa, mo pa kapav ed li. Me mwa, mo kone kot ena led, mo kapav amenn li koz ek dimoun, koz ek enn pret, koz ek enn konseye, enn psikolog, etsetera. Taler alafin, mo pou donn zot, hein, les mo dir zot enn fwa, taler alafin, mo pou donn zot, a Moris, ena enn ONG ki apel Befrienders. Zot ena zot hotlines. Kouma ou tann enn dimoun mansionn swisid, ou pa kone ki pou fer, telefonn Befrienders. Mo pou donn zot so bann nimero telefonn taler. Zot kapav fer sa. Me omwin, kikenn kapav akonpagn sa personn la, fer li trouv enn lot perspektiv de lavi, ki kapav fer li mintnan siport li enn tipe e kontign viv san ki ena pou pran so lavi, hein. Epi, nou dir koumsa, ena enn lot, enn katriem mit ki nou ena. Ok, dimoun la finn soz, finn komet enn akt premieman, li finn esey enn tantativ, epi finn amenn li, finn esey enn tantativ de swisid. Apre, li finn amenn li lopital, li finn swagne, epi li finn repran, hein. Nou trouv bann sign ameliorasion. Alor, dan nou latet, nou dir koumsa, we, ben, savedir li finn, kouma dir koze, nou dir li finn bwar dilo so enn kou, li pa pou refer li. E la, deza, li pe montre sign dameliorasion. Donk, nou kapav krwar ki li pa pou refer li. Sa osi, fode nou fer atansion, li fos sa. Parski tre souvan, letan dimoun la finn amenn li lopital, sa premie semenn de tretman la mem la, sa premie semenn apre li pou sorti, la mem ki ankor tre, tre frazil. E petet ki fer li frazil, petet li kapav refer li parski li finn rat enn premie kou. Li kapav santi li, kouma dir, enn esek pou limem, e la, li kapav vinn ankor plis danzere pou limem, li kapav rekomanse. Alor, nou bizin, sirtou apre ki li finn gagn so tretman, nou trouv bann sign, nou dir koumsa li pou korek, okontrer, nou bizin akonpagne, kontign akonpagne, parski lapersonn ankor tre, tre frazil. Ena enn sinkiem ki nou dir, aster, sannla, se enn tipe soz, enn tipe zot mem, zot pou remarke ki se pa vre. Ena dir koumsa, swisid li erediter, hein, kouma dir nou gagn li dan disan, hein, li erediter. Kouma dir, mo papa ena lizie maron, mo osi mo ena lizie maron. Savedir, si kouma dir dan mo fami ena swisid, savedir mo osi mo pou swiv pou ena swisid koumsa, erediter. Fos, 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 pli fos ki ena, pli ki sa pena. Swisid napa erediter. Hein. Il est vrai ki parfwa nou gagn bann, dan sertenn fami, hein, kouma nou dir, dan sertenn lanvironnman, sertenn fami, kapav finn ena enn, de, trwa swisid, nou kapav dir, ben, kapav ena enn istwar de swisid, hein. Me si, kouma dir, ena enn istwar ki kapav inflians lakt d'une personne pou komet swisid, me sa ne veut pas dire ki le swisid li erediter, hein. Atansion, mo insiste lor la, parski atansion, ena dimoun krwar, to kone, mo papa finn swiside, mo granper ti swiside, mo aryer granper ti swiside, alor letan mo get bann zenerasion, la inn ariv mo tour. Atansion, zot pans sa. Non. Se pa erediter, ankor enn fwa, si, kouma dir, zot pe pans sa, si ena dimoun la pe ekout mwa, zot pe pans sa, ale koz ek enn kikenn ki kapav rekonfort zot, me pa met sa dan latet dimoun ki le swisid li erediter. Non. Epi, ena enn setiem, zot dir koumsa, ben, par exanp, la, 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 hein, mo pe koz swisid. Mo dir, anou koz swisid. Ena dimoun dir koumsa, e sirtou si, kouma dir, ou al get enn psikolog, ou ape al get enn psikoterapet, zot dir koumsa, me kan, kouma dir, ou koz swisid, aster ou koumans met lide dan latet dimoun la. Sa osi li fos. Ou bizin koz swisid. Bizin kas sa tabou otour de sa, pou ki lerla bann ki pe kontanple swisid, zot kapav gagn enn louvertir, zot kapav koze. E zot kapav koze, non selman letan ou koz swisid, zis, kouma dir, pou koz swisid, pou le plezir de parle de swisid, me ou ape koz swisid zisteman pou ed lapersonn idantifie de soz ki petet ki pe rate dan so lavi e ki nou kapav ed li ameliore, ed li pou trouv enn tipe de, kouma mo dir, enn lot perspektiv so lavi, e trouv enn lot fason pou petet zer, petet so bann depresion, so bann kafar, petet so bann tristes, etsetera, etsetera. E ben, nou kapav, hein, nou kapav ede, me pou sela, bizin koze bann paran. Bizin atantif a zot zanfan. Bann zanfan, petet parfwa pa pou dir. Me di moman ki to tann enn mansion, petet to tann enn fim, mem enn ti komik, etsetera, epi enn ka swisid, letan zot vini, pe koz sa, kouma dir, bien pran sa o serye. Koze, kan nou dir nou koze, nou pa pe met lide de swisid dan lepersonn. Kan nou koze, nou pe esey fer bann prevansion, gete ki manier, si zame, si zame, sa vinn dan twa, oubien to tann kikenn ki pe koz sa, be, ki to bizin fer? Parski le but à la fin, c'est prévenir, c'est empêcher le suicide d'arriver. Pa met lide swisid dan latet dimoun, ok? Witiem. Witiem, swisid, parfwa, nou koz sa parey kouma dimoun ki zot ena zanfan droge. Ya yo, sa, kot nou, erezman, pena sa. Sa, se pou bann la mem, sa. Swisid, se sa bann la, sa. Nou, non. Sa osi, fer atansion. Sa osi, se fos. Swisid, li pa swazir enn kategori dimoun. Li tous tou. Ou ris, ou pov, ou nwar, ou blan, ou enn Morisien, ou enn etranze, ninport ki kote. Tout et imin, tout et imin lor sa later la, li kapav enn viktim de swisid a ninport kel moman. E mem sa dimoun ki petet ou ti panse zame, zame sa ti pou arive, li fer li. Alor, kan nou dir koumsa, pa nou sa, lezot sa, hein? Parski zame finn ena dan mo fami, alor, dan lezot fami ena, alor, swisid la, li pa konsern nou, li pa fer koumsa. Pa pans koumsa. Wi, parey kouma nou dir, ladrog, se lamem soz. Se bann lezot ki droge, kot mwa, mo korek mwa. Ou pa kone kiler. Kiler enn zanfan kapav ramas enn problem. Me kouma mo pe dir, li pa erediter, li pa nanye, ena bann koz ki vini, nou pou koz lor la demin, hein. Ouswa enn kout gagn sok, ou finn perdi ou zanfan. Mo sir ena boukou paran ki pe ekout mwa la. Hein, mo sir ena boukou ki pa ankor depas sa sok ki zot inn gagne, letan zot inn perdi enn kikenn ki pros de zot. Zame zot ti atann, sa pa arive. Alor, se pou dir ke swisid, nou bizin tre serye avek sa. Li tous tou. Pa bizin atann ki, kouma dir, li vinn tous nou, lerla nou koumans koze, la nou koumans pran li kont, la nou pran li o serye. Nou koumans deza koze e prevenir de chez nous-mêmes, de nou lakaz mem, nou koumans prevenir de sa, hein, pou ki nou, tant que possible, elwagn li, prevenir, hein. Epi neviem, zot dir koumsa, enn fwa, si enn dimoun finn seye, li finn rat li, li pa pou esey li ankor. Fos. Fos ankor enn fwa. Parski ena, kouma mo pe dir, ena ki finn seye, letan zot trouv sa kouma dir enn esek, zot pou refer li ankor enn fwa, hein. E petet ki dan zot latet, hein, non, dan zot latet, pou zot, kouma mo pe dir, sa lanvi de viv la, hein, li telman for, me selman le problem, se ke sa lavi la, se pa sa ki mo anvi viv, se pa koumsa ki mo anvi zwir mo lavi avek tou sa soufrans la. Alor, vomie mo trouv enn semin de sorti ki pou amenn mwa ayer, enn lot lavi, omwin mo pou lwin ek sa lavi la, hein, mo pou lwin ek sa lavi isi la. Alor, si, kouma dir, li rat enn fwa, ena de sans ki li kapav refer li ankor. Li kapav pran 1 an, li kapav pran 2 zan, me nou bizin tre atantif. Si, kouma dir, ena kikenn ki nou kone finn deza eseye fer enn tantativ, detanzantan nou bizin, kouma dir, res a lekout, gete kot li ete dan so lavi. Sipa, kouma dir, ou remarke ki pa vremem ena kelke sanzman ki inn aporte, oubien li ankor touzour dan sa melankoli la, li ankor touzour dan sa tristes la, li ankor touzour pe izol li. Donk nou bizin panse ki se pa kouma sat bwar dilo so enn kou, zot pa pou bwar ankor. Non, sa ena diferan. Sa ena diferan, parski dimoun la, li pou kontign afront lavi. E si, kouma dir, li pa ankor trouv enn sans dan sa lavi de soz la, li pou kapav residive, hein, refer li. Epi 10em, 10em, seki mo fek koz sa taler la, se ke nou dir ki bann zanfan pa komet swisid. Se vre, li rar. Li rar ki bann zanfan komet swisid, kifer nou dir li rar, parski petet laz ki zot ena, e se enn pe larezon kifer nou dir koumsa bann zanfan pa komet swisid, parski laz ki zot ena, zot pena enn sans de lamor, zot pena enn sans de seki vini apre lamor, etsetera. Petet, hein. Me finn ena, e finn ena plizier ka kot zanfan finn swiside. E zanfan finn swiside. Nou pa pe dir bann zanfan ki, pa selman bann zanfan ki al lekol a laz de rezon, me bann zanfan, bann zanfan mem, finn swiside. E sa, li enn tristes pou boukou de paran, li enn soufrans pou boukou de paran. Se pou dir ke sa mit ki nou ena, sa movez konsepsion ki nou ena, ki zanfan pa swiside akoz zot pa konpran lamor, li fos, zanfan fer li. E se pou sa, paran bizin atantif kouma zanfan mansionn lamor, mansionn swisid, pran li o serye. Koz ar li, demann li ki li konpran par sa, e etsetera. Gete sipa, deryer sa, ena bann kitsoz ki nou bizin vremem koumans trakase inpe. E be, pou kapav prevenir si vremem zanfan la, li al fer swit a so lide. Donk, le mit ki dir zanfan pa swiside, li fos, fer atansion, ekout zot zanfan, swa atantif, swa prezan a zot zanfan, hein, sirtou kan li mansionn bann zafer koumsa. Alor, vwala. Sa se bann mit ki nou'nn koze, bann movez konsepsion ki nou ena desi. Mo krwar li pe soz la. Wi. Parfwa sa bann movez konsepsion la, se sa ki domaz, nou bann movez konsepsion, li kapav aparet kouma enn zizman sir lapersonn, alor ki nou pa pe, nou pa kone exakteman ki manier sa dimoun la, li pe soufer, alor nou bizin, sa pa kapav, sa zizman la, li kapav anpes nou vinn an ed, hein, sauver la vie de quelqu'un, venir en aide à quelqu'un qui en a besoin. Alor, demin, nou ava koz enn tipe ki bann sign, hein, nou ava koz enn tipe sa konsep swisider la, se kwa? Ki bann sign nou kapav trouve otour de nou, si, kouma dir, enn kikenn pe panse, nou trouv bann zes ki li pe fer, ki nou kapav interprete, be sa, atansion, li kapav pe kontanple le swisid, nou kapav zisteman, letan nou trouv sa bann sign la, fer bann, poz bann zalon pou anpes sa arive. E avan mo ale, mo donn zot sa nimero hotline, Befrienders Maurice, Befrienders Maurice, zot trouv zot a Bobasin, hein. Ena enn hotline, le 800 93 93. Fasil, 800 93 93. Sa nimero telefonn la, 800 93 93, 800 93 93. 800 93 93. Epi zot ena enn lalign fix, hein. Lalign fix se 467 01 60, 467 01 60. Mo repete ankor enn fwa, 467 01 60. E zot ena osi enn WhatsApp. WhatsApp, 5483 7233. 5483 7233. Donc, c'est le 54 83 72 33. Ça, c'est WhatsApp. Si, kouma dir, lamem la, ena kikenn ki pe pans, inn koz ar zot, inn mansionn enn zafer koumsa, si, kouma dir, zot bizin enn led, vwala, sa trwa nimero la, zot kapav zwenn Befrienders Maurice. Demin, letan nou pou koze osi, a sak fwa, mo pou repet le nimero, koumsa, zot pa bliye li. E mo pa kone, bann Caroline avek Sophie la, petet ki zot pou trouv enn mwayin, ki manier pou fer sa nimero la, afis sa nimero la, hein, pandan ki mo pe koze la, nimero la, li kapav kontigne, hein. E si zot bliye nimero la osi, zot kapav al lor internet, get Befrienders Maurice, hein. Se enn ONG ki trouve dan lemond antie, dan plizier pei, 130 pays du monde, ena Befrienders, e mo pou dir, wi, se gras a zot inpe ki, kouma dir, le taux de suicide osi finn rekile dan lemond. E non, le suicide ankor kontigne, me le taux de suicide dan lemond inn rekile par rapor a lan 2000. Alor, mersi pou zot atansion. Mo espere ki mo trouv zot demin pou enn lot kozri sur le suicide, hein. E sinon, taler, a 6h30, nou pou koz, nou pou gagn nou lames. Bonne soirée à vous tous.